K'aleen taq, re' nub'ihnaal i hin Miriam Anabela Queja. Hin aj Munchuh, xink'ul chipaam i tijinik wili ayu' Chi Chooj. Holohik i tijinik wih'ik, ntiyoox reh ri' xka'panik chi riij i tijinik wili reh qaq'orb'al. Xa aj re' ajwaal wach re' chi nqatijej chi ma' ne ta nsahchik wach nanqak'uhtaam reh qaha'lak'uun qixq'uun, re' taqe ha'lak'uun re' ku re' k'ihik nki'en chaloq. Chi je' re' ma' ne ta nq'ehb'ik qaq'orb'al hoj aj mayaab'. Wilkooj re' xqa'n i tijinik chipaam, qatijej taqe re' riwii' re' kib'ihnaal qatib'kaal, qatijej wo' taqe b'ihnaal taqe chikop, taqe b'ihnaal taqe suqtaaj, re' taqe b'ihnaal re' nqaloq' wach k'ayb'al re' reh qak'uxb'aal taqe, qatijej lo que re' wilik re' reh taqe re' nqaso', re' qapah'ik hoj ixoq, re' qaso' taqe winaq, qatijej taqe. Y re' xqatijej, ntiyoox taq aweh chi koj awilom taq cho pan kaxlan wach ch'ihch' wili. K'aleen taq chawunchelaal, re' nib'ihnaal i hin Olivia Wali. Re' xqatijej wilik chi riij re' taqe útiles escolares nb'irjik pan kaxlan q'orik, chi riij wo' taqe partes del cuerpo humano pan kaxlan q'orik, y verbos, chu'nchel taqe re' b'ihnaal taqe chikop, b'ihnaal suqtaaj, b'ihnaal taqe re' nk'uxurik, ma' je'? Taqe re' xqatijej je' rikab' i taqe tol ichaaj. Ajwaal wach chi neenqatijej reh chi ma' ne ta wo' nsahchik wach. Ntiyoox taq aweh.